Ko nkangu wa ukulu wa Ngola. Ko ana ne Kongo, ko ana ne Kongo. E mono mwana ne Kongo ngina. Yayi mbila mo nkaka. Ko ampangi a ukulu, ampangi zama, atu asowe makanda, atu afwe nsoni na nkamba vo kwe ndioyo mwana vata. Mukwenda fwe keni nange nsoni. Nangi ndivula ngi wange, ke kanda uninanga, vo mono Ngala ngininanga. Vo mono Luba ngininanga, ka diambu ko. Eno lutu asowe makanda. Lutu amona vo makanda meno, makanda ma nsoni. Lwele kota ku makanda ma ngani. Koko lutu akwenda, na batakana. E diambu na dibwile koko, nda vutuka kutuka e tata. Se tukamba vo nda vutuka kutuka nge mutu a mutu. E kuma nge mutu, usowa kwaku e kanda. Kuvingila ko vo obatakana. Na gingi koko, wizi vutuki vo, bwididi diambu kwe kuwele ngeye. Se vava e kanda. Yoyo i ntangu tukuvovele e kikulu kieto. Diadi longi diama ko ampangi zama atu asowe makanda. Luyeka kiokio fu, fu kiambi. Eto ana vata tuninanga eto, bisikinima ana ne Kongo. Kuna nima ne Kongo tuwutuka. Yani se dieto, kakala ya akento ayingi. E mono se ngenda sasula, ngenda kulukamba vo makanda ma ne Kongo kwe matuka. Kansi yayi i mbila ama ko ampangi zama, tuka Mbanza Kongo, tuye kuna Uíge, eno lutokwenda kituki, lutokwenda fwa e nsoni, lutokwenda tini makanda meno. Wau lutokwenda kota muna makanda ma ngani, e koko na dibwa, e koko na ginga, e kwaku kuvutuki ko. Se tukamba vo nda vutuka, wenda vutuki kuna tuka nge mutu, e kwaku diau katuzolele ko. Kaluvilakani ko, yayi mbila ama. Fwete songa kikulu kiaku. Fwete songa kanda diaku, kwo tuke ngeye. Fwete kamba kanda dia se diaku, e dia ngudi aku, ye luvila lwaku, ye vata diaku. Kiambote kieno, ko ampangi za ukulu, ko ana a ukulu, ko ana ne Kongo. Dia matondo. Se mfoko.